ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵣⵉⴽⵓⵎ ⵅ ⵔⴱⴰⵣ ⵏ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⵣⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵡⴰⵜⴰⴼ ⵎⴳⵉⵙ. ⵜⵡⴰⵙⵉⵜ ⵉⴳ ⵉⵜⴳⴳ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⵖⴰⵔⵙ ⵔⵡⵊⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵔⴰⴼ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ. ⴷ ⴰⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴳⵉ ⴱⴰⵔⵙⵉⵍⵓⵏⴰ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⴱⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⵜⴰⵎⵔⵓⵙⵉⵜ ⵅ ⵍⵎⵉⵣⴰⵏⵉⵢⴰ ⵉⵏⵙ. ⵓ ⴳⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵉⵏⵏⵉⵙ ⵓⵙⵓⴳⵓⵎ ⵙ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵉⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⵜⵙⵜⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⵏⵙ ⵓⵙⵓⴳⴳⵣ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵣⵉⴽⵓⵎ ⵣⵉ ⵊⴷⵉⴷ. ⵉⵅⴹⵕ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⴷⴰⴽⴰⵔ ⴳⵉ ⵜⵡⴰⵙⵉⵜ ⵉⴳ ⵉⵜⴳⴳ ⴳⵉ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⵉⴳ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵜⴰⵎⴰ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵣⵣⵉⵢⴰⵔⴰⵜ ⵖⴰⵔ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵜⵉⵔⵉ ⴰⴷ ⵉⵕⴰⵃ ⵍⴽⵓⵜ ⴷⵉⴼⵡⴰⵔ ⴷ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ. ⵓ ⵉⵙⵜⵇⴱⵍ ⵉⵜ ⵉⴷ ⴷⵖⵢⴰ ⵉⵅⴹⵕ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⵎⴰⴽⵉ ⵙⴰⵍ ⴷ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⴷ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏ ⴹⴹⵓⴱⴱⴰⵟ ⵏ ⵍⵇⵓⵡⵡⴰⵜ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⴷ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵉⴳ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴳⵉ ⵙⵙⵉⵍⴽ ⴷⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉ ⵍⴰⴼⵔⵉⵇⵉ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ, ⵉⵏⵏⵉ ⵉⴳ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⴷⴰⴽⴰⵔ. ⴰⵎⵓⵅ ⵙⵜⵇⴱⵍⵏ ⵜ ⵉⴷ ⵄⴰⵡⴷ ⵇⴰⵄ ⵟⵟⴰⵡⴰⵢⴼ ⵉⴳ ⵉⵎⵙⴱⴹⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⵉⵏ, ⵓ ⵄⴰⵡⴷ ⵙⵜⵇⴱⵍⵏ ⵜ ⵉⴷ ⵉⵏⵏⵉ ⵉⴳ ⵉⵙⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵙ ⵢⵉⵙⵎ ⵏ ⵍⵊⴰⵍⵉⵢⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ ⴷ ⵓⵔⵇⵇⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳⵉ ⴷⴰⴽⴰⵔ. تشكيلة من وحدات القوات البرية وكبار ضباط القوات المسلحة السنغالية، أعضاء السلك الدبلوماسي. ⵓ ⵉⵔⵉ ⵢⵓⴳⵓⵔ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ, ⵢⵓⴳⵓⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵣⵉ ⵍⵎⴰⵟⴰⵕ ⵏ ⵙⴰⵢⵙ ⵣⵉ ⴼⴰⵙ, ⵉⵕⴰⵃ ⵖⴰⵔ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⴷⴰⴽⴰⵔ ⴳⵉ ⵣⵣⵉⵢⴰⵔⴰ ⵕⴰⵙⵎⵉⵢⴰ ⵉ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ. ⵓ ⵉⵕⴰⵃ ⴰⴽ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵕⴰⵙⵎⵉⵢⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⴷ ⵍⵡⵓⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵔⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⴷ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴷ ⵔⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⵎⵉⵏ ⴷ ⴷⴷⵉⵏ, ⴷ ⵄⴰⵡⴷ ⵓⵇⴰⵡⵎ ⵏ ⵏⵏⴰⵇⵍ ⴷ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⵓ ⴷ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵍⵎⵄⴷⵏ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⵣⴷⵓⴳⵉ. ⵓ ⵉⵔⵉ ⵇⴱⵔ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵓⴳⵓⵔ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉⵥⵥⵓⴷⵊ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴰⵎⵉⵔ ⵍⵎⵓⵎⵉⵏⵉⵏ ⴰⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⵜⴰⵥⴰⴷⵊⵉⵜ ⵏ ⵍⵊⵎⵄⴰ ⴳⵉ ⵜⵎⵣⵉⴷⴰ ⵏ ⴰⴱⵉ ⵍⵊⵓⵏⵓⴷ ⴳⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴼⴰⵙ. ⵓ ⵢⵓⵙⵉⴷ ⴳ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏ ⵍⵅⴰⵟⵉⴱ ⵇⴰ ⵉⵜⵅⵙⵙⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵎⵃⴰⵎⴰ ⵊⴰⵔ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴳ ⵔⵅⵉⵔ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⴳⵉ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏⵙⵏ. ⴰⵎⵓⵅ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵄⴰⵡⴷ ⵉⵜⵅⵙⵙⴰ ⵅ ⵓⵜⴰⵔⵔⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⴳ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵜⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵉⵏ ⴷⵓⵏⵏⵉⵜ, ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴳⵉ ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰⵜ ⴳ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵜⵀⵓⵎⵉ ⴷ ⵔⴱⵏⵉ ⴷ ⵓⵄⴷⴷⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵅ ⵉⵏⵛⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵉⵏⵙ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵀⵓⵎⵉ ⵉ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵓ ⵜⵚⴼⴰ ⴰⴷⴷⴰⴷ ⴽⵜⴰⵔ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵎⵉⴳ ⵉⵜⴷⴷⴰⵔ. ⵜⵡⴰⵙⵉⵜ ⵉⴳ ⵉⵜⴳⴳ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵓⵙⵉⴷ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵔⵏⵓⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴳ ⵓⵎⵙⴰⵔⴰⴼ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⵣⵉ ⵙ ⵜⵙⴰⵡⵏⵜ. ⴰⵎⵓⵅ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵄⴰⵡⴷ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵄⴰⵡⴷ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴱⴱⴱ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⴰⵢ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵙⴰⵄⵉⴷ ⴱⵓⵣⴰⵡⵉ. ⵉⵣⴷⴰⵢⵏ ⵏⴳⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⴷ ⵥⵥⴰⵏ ⵉⵥⵓⵕⴰⵏ ⴳ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ, ⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ, ⵜⴰⵙⵔⵜⵉⵜ ⴷ ⴷⴷⵉⵏ ⴰⵎⵙⵍⵎ ⵢⵓⴽ. ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵉ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⵖⵔ ⴷⴰⴽⴰⵔ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏ ⵉⵣⴷⴰⵢⵏ ⴰⴷ. ولا شك أنها تأتي ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⴷⴷⴰ ⴷ ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵡ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵙⴳ ⵢⵓⵍⵉ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⵎⴰⴽⵉ ⵙⴰⵍ ⵖⵔ ⵔⵔⵉⵢⴰⵙⴰ ⵏ ⵍⵊⵓⵎⵀⵓⵔⵉⵢⴰ. فخامة الرئيس السنغالي ماكي سال إلى رئاسة الجمهورية السنغالية. ⴰⵎⵄⴰⵡⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵉⵛⴰⵔⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵜⵓⵙⴰ ⴷ ⴷⵉⵙⵏⵜ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⴳⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⴰⴷ. ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵍⵍⴰ ⵜⵙⵏⵄⴰⵜ ⴰⵡⴷ ⵉ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ. مقيم هنا في السنغال يعني 10 سنوات. ⵏⴽⴽ ⵣⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴼⴰⵙ, ⵣⴷⵖⵖ ⴷⴰⴷ ⴳ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ 10 ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⵢⴰⴷ. ⵏⴽⵯⵏⵉ ⵜⵙⵡⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵡⵎⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⴽⴷ ⴰⵡⴷ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴷⴰⴷ ⴳ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ. ⴷ ⵏⴽⵯⵏⵉ ⵏⴼⵕⵃ ⵙ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵢⴰⴷ, ⴰⵔ ⴰⵙ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵎⴱⴰⵕⴽⵜ. الزيارة ديال سيدنا زعما دخلت علينا البهجة والسرور، لأن في الحقيقة ملي كيجي سيدنا كنحسوا بواحد المعنوية طيبة، كنحسوا بأن بحال في المغرب نيت، لأن السنغاليين كيستعدوا معانا، كيوجدوا معانا، كيقولوا سيدنا جاي. ⴰⵔ ⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⵉⵙ ⵜⴰⵏⵉ ⵏ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⵖⵔ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⵜⵓⵙⴰ ⴷ ⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵜⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵉⵜⵜⴼⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵙ ⵉⵎⵙⴰⵔⴰⴼ ⵏⴳⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ. 100 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵓⵔⵓ ⴷ ⵡⴰ ⴷ ⴰⵎⴰⵔⵡⴰⵙ ⵉⴳ ⵢⵓⵛⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵔⴱⴰⵏⴽ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵎⵓⵡⵡⵍ ⴰⵣⴳⵏ ⵡⵉⵙ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵣⵉ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏ ⵓⵄⴷⴷⴰⵔ ⵏ ⴱⴰⵙⵓⵔⴰ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ. ⵓ ⵉⵡⵇⵇⵄ ⵅ ⵓⵎⵙⵜⴼⴰⵇ ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉ ⵏⵉⵣⴰⵔ ⴱⴰⵔⴰⴽⴰ. ⵓ ⵉⵔⵉ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⵍⵉⴷⴰⵔⵉ ⵏ ⵔⴱⴰⵏⴽ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵉⵡⴰⴼⵇ ⴰⴷ ⵢⵓⵛ ⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵎⴰⵔⵡⴰⵙ ⵏ 130 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵓⵍⴰⵕ ⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⵏ ⴼⵉⴼⵔⵉ ⵉⴳ ⵉⵄⴷⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵄⴷⴷⴰⵔ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵓⵎⵉ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⵏⵏⵉⴼⴰⵢⴰⵜ ⵚⵚⴰⵍⴱⴰ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ. ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⴰⴷ ⵉⵅⵔⵇ 70 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⵏ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ. ⵓ ⴰⵎⴰⵔⵡⴰⵙ ⴰ ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵏ ⵜⵀⵓⵎⵉ ⵉⴳ ⵢⵓⵛⴰ ⵔⴱⴰⵏⴽ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵏⵜⵜⴰ ⵛⵛⵓⵕⵓⵟ ⵉⵏⵙ ⵉⵜⵅⵙⵙⴰ ⵅ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⴷⴼⵏ ⵓ ⵖⴰⵢⵜⵏ ⵉⵏ ⵓⵚⵏⴰⵢ ⵏ ⴱⴰⵙⵓⵔⴰⵜ ⵓ ⵜⵏ ⵄⴷⴷⵔⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵜⵏⴷⴰⵎ ⵖⴰⵔ ⵉⵎⵓⴽⴰⵏ ⵓⴳⴳⵊⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ ⵣⴳⵙ ⴳⵉ ⵜⵎⵙⵜⴰⵔⵉⵏ ⵏⵏⴹⵏⵉ ⵓ ⵜⵉⵔⵉ ⵍⴱⵉⵢⴰ ⵜⵣⴷⵉⴳ ⴷⵓⵏⵏⵉⵜ. ⴳⵉ ⵔⵅⴱⴰⵔ ⵏⵏⴹⵏⵉ, ⵜⴳⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴳⵉ ⴱⴰⵔⵙⵉⵍⵓⵏⴰ ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⴱⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⵜⴰⵎⵔⵓⵙⵉⵜ ⴷⴳ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ, ⵎⵛⴰⵡⴰⵔⵏ ⴳⵉⵙ ⵅ ⴷⵓⵏⵏⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵡⴰⴹⵉⵄ, ⵢⵄⵏⵉ ⵜⵉⵎⵙⵜⴰⵔⵉⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚⵏ ⵙ ⵍⵎⵉⵣⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ, ⵓ ⵎⵛⴰⵡⴰⵔⵏ ⵄⴰⵡⴷ ⵅ ⴷⵓⵏⵏⵉⵜ ⵏ ⵍⴱⵓⵏⵓⴷ ⵉⴳ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴳⵉ ⵍⵊⴷⵡⴰⵍ ⵏ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵉⵏⵙ. ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵛⴱⵍⵉ. ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵉ ⵜⴳⴳⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⴱⵕⵍⴰⵎⴰⵏⵉⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⵓⵏ ⵉ ⵓⵎⵔⵡⴰⵚⵓ ⴷⵉ ⴱⴰⵕⵛⵉⵍⵓⵏⴰ, ⴳⵉⵙ ⴳⴳⵉⵏ ⵜⴼⴰⵡⵜ ⵅ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵏⵇⵇⵉⴹⵉⵏ ⵉⵜⵉⵀⵎⴰⵏ ⵍⵎⵉⵣⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴰ, ⵓⵎⵎⴰ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⵎⵉⵏ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉ ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵉⵡⵄⵔⴰⵏ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏ ⵉⴱⵕⵍⴰⵎⴰⵏⵉⵢⵏ ⵏ ⵡⴰⵎⵓⵏ ⵉ ⵓⵎⵔⵡⴰⵚⵓ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⴳⴳⵓⵔⵏ. ⵓ ⴳ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⵉⵏⵇⵇⵉⴹⵉⵏ ⴰ ⴳⵉⵙ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵅ ⵎⵉⵏ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉ ⴳ ⵍⵊⴰⵎⵄⵉⵢⵢⴰ ⵍⵄⴰⵎⵎⴰ ⵡⵉⵙ 9 ⵉ ⵖⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⴷⵉ ⴱⵔⵓⴽⵙⵉⵍ ⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⵉ ⴷ ⵢⵓⴳⴳⵓⵔⵏ, ⵎⴰⵏⵉ ⵖⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵔⵢⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴰ ⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵓⵔⴷⵓⵏ. ⵓ ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵛⵔⴰⴽ ⵏ ⵉⵎⴷⴱⴱⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⴳⵉⵙ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⵎⴰⵏⵉ ⵓⵡⴹⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵍⵉⵊⴰⵏ ⴷⴷⴰⵢⵎⴰ ⴳ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴰ, ⵓⵎⵎⴰ ⵙⵙⵉⵖⵏ ⵜⴼⴰⵡⵜ ⵅ ⵎⵉⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵡⴰⴳⴳ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⴳⴳⵓⵔⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴷⴷⴰⵏ ⵖⴰⵔ ⵣⵣⴰⵜ ⴽⵜⴰⵔ ⵙ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴰ, ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵉⵜⵉⵀⵎⴰⵏ ⵉⵢⵢⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ, ⵜⵉⵖⵓⵔⵉ, ⴰⵙⵉⴷⴷ ⴷ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵢⵉⵢⵢⴰⵔⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ. ⴷ ⵉⵙⵙⵏⵜⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⵏ ⵔⵅⵎⵉⵙ ⴳⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⵉⵏ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⴷⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵡⵉⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵜⵏⴷⴷⴰⵎ ⵏ ⵣⵉⴽ ⵎⵉ ⵖⴰⵔ ⵉⴷⵊⴰ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ. ⵛⴰⵔⴽⵏ ⴳⵉⵙ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵣⵉ ⵛⵛⴰⴱⴰⴽⴰ ⵜⴰⵎⵔⵡⴰⵚⵉⵜ ⵏ ⵜⵏⴷⴷⴰⵎ ⵏ ⵣⵉⴽ, ⵓⵙⵉⵏⵜ ⴷ ⵣⵉ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⴷ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⴰⵎⵔⵉⴽⴰⵏ. ⵓ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ ⵏ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⴷⴰ ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵡⵉⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ, ⵔⵣⵣⵓⵏ ⵣⴰⵢⵙ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵛⴰⵔⴽⵏ ⵜⵜⴰⵊⴰⵔⵉⴱ ⵏ ⵜⵏⴷⴷⴰⵎ ⵎⵉ ⵖⴰⵔ ⵉⴷⵊⴰ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ, ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⴰⵢⵙ ⴳⵉ ⵉⴳⵔ ⵏ ⴷⵀⵓⵎⵉ ⵏ ⵜⵜⵓⵔⴰⵜ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⴳⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵓ ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ, ⵜⴳⴳⴰ ⴳⵉ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵍⵇⵓⵏⵚⵓⵍⵉⵢⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵙ ⵓⵛⵔⴰⴽ ⴰⴽ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴷⵉⴽⵔⴰ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⴳⵉ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵙⴰⴳⴰⵔ, ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⴳⵉⵙ ⵅ ⵜⵙⵖⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴷ ⵎⴰⵏⵉ ⵉⴷⵊⴰ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰ ⵏ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵏⵉⵖ مدونة الأسرة. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⴰⵎⵢⵉⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⴳⴰⵏ ⵅⴼ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜⵜ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷⴰ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵏⵏ ⴰⵢⵏ ⵖⵔ ⵜⵉⵡⴹ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⴷ ⴷⴷⵓⵔ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵍⵃⴹⴰ ⵏ ⵉⵎⵓⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵟⵟⵓⴹⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⴷⴰⵜ ⵏ ⵢⵉⵡⵍ ⵏⵖⴷ ⵓⵍⵓⴼ ⴷ ⵍⵎⴹⵕⵕⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⵓⵢⴰ ⵅⴼ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ. تم التعريف بالمستجدات والمكتسبات. ⵜⵙⵙⵏⵄⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵉⵅⵓⵚⵚⴰⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⴷ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵍⵊⵉⵏⵙⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. المغربي. شرحت لهم الأهم التشريعات المغربية خصوصا فيما يخص ⵙⵙⵏⵄⵜⵅ ⴰⵙⵏ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵜⵜⴰⵛⵔⵉⵄⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ. ⴼⵕⵃⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ, ⵍⵍⴰⵏ ⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⴰⵎⵢⵉⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵄⴰⵡⴷ, ⵉⴷⴷⵅ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵏⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ. القانون المغربي خصوصا فيما يخص مدونة الأسرة. ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵙⵔⵙⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵃⴰⴹⵔⵏⵉⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ, ⵉⵙⵉⵏⵏ ⴰⴼⵔⵓ ⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⴳ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉⵡⵍⴰⵏ ⵉⵙⵜⴰⵔⵏ ⴷ ⵡⵓⵍⵓⴼ ⵏ ⵛⵛⵉⵇⴰⵇ. ⵍⵍⵉⵇⴰ ⵃⴹⴰⵔⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ, رغم أنه ⵔⵡⵇⵜ ⵉⵡⵄⴰⵔ, ⵔⵡⵇⵜ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ. ⵏⵜⵛⴽⴽⴰⵔ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉ ⵉⵏⴹⵎⵏ ⵍⵍⵉⵇⴰ ⵢⴰ. ⵏⵏⴰⵜⵉⵊⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⵜ, ⵉⵙⵎⵎⴰ, ⵜⵚⴱⵃ ⴰⵟⵟⴰⵙ, ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ, ⵟⴰⵔⵃⵏ ⵍⴰⵙⵉⵍⴰ ⵏⵙⵏ بكل حرية، بكل وضوح. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵓⵎⵢⵉⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴷ ⵢⵓⴽ ⵣⴳ ⵉⵎⵢⵉⵔⴰⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⴳⴳⴰⵏⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵓⵙⵉⵏⵜ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵣⵡⵓⵎ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⴰⵎⵥⵏ ⵙ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ, ⴱⴰⵔ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⵣⵉ ⴽⵓⵍⵍ ⴰⵢⵏ ⵉⵅⵓⵚⵚⴰⵏ ⵉⵎⵓⵔⵏ ⵏⵙⵏ, ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵙⵙⵏⵄⵜⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵎⵥⵏ ⵉ ⵍⵎⴰⵃⴰⴽⵉⵎ ⴱⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴼⴰ ⵓⴼⵔⵓ ⵉ ⴷⴷⵄⴰⵡⵉ ⵏⵙⵏ. ⵉⴳⴳⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵍⵎⴰⵄⵀⴰⴷ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵉⵊⵊ ⵓⵖⵉⵎⵉ, ⵎⵛⴰⵡⴰⵔⵏ ⴳⵉⵙ ⵅ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⵖⴰ ⵉⴳⴳ ⵍⵎⴰⵄⵀⴰⴷ ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⴰⵀⵎ ⴳ ⵓⵎⵛⴰⵡⴰⵔ ⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⴳ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵜⵅⵓⵚⵚⴰⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵓⵄⴷⴷⴰⵔ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵉⴹⵀⴰⵔ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵏⵜⵜⴰ ⵇⴰ ⵜ ⴷ ⵔⴰⵙⵎⵉ ⴳ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⵎⵓⵅ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏⵉⵖ ⵍⵍⵓⵖⴰⵜ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵛⵇⵔⵓⵏ ⴷ ⵢⴰⵙⵉⵏ ⵙⵎⵍⴰⵍⵉ. ⵜⵉⵖⵉⵎⵉⵜ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵔ ⵉⴳⴳⴰ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵜⵓⵙⵉ ⴷ ⵃⵓⵎⴰ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴷⵉ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵔ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵅ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵓⵙⵉⴷⵉ ⵉⵇⵇⵏⵏ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵜⵓⵏⵚⵉⴱⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷ ⵜⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵢⵉⵔⵙⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ, ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵟⵟⴼ ⵜⴰⵙⵖⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ. ⵜⵉⵖⵉⵎⵉⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ ⵜⵓⵙ ⴷ ⴷⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵙⵙⵉⵢⴰⵇ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴰ, ⵏⵀⴰⵔ ⴰ ⵍⴱⴰⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⴱⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵏⴰⵇⵛ المخطط التشريعي للحكومة, ⵓ ⴷⵉ المخطط التشريعي ⵜⵓⵙ ⴷ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⵇⵇⵏⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵜⴷⵡⴰⵔ ⴷ ⵜⵓⵏⵚⵉⴱⵜ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⵙ ⵓⵢⴰ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⵅ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⴷ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⴳⴳⵏⵜ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵓ ⴰⴷ ⵙⵙⴰⵔⵙⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵓⵙⵉⴷⵉ ⴷⵉ ⵍⴱⴰⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⴷⴼ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵖⴰⵔ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵢⵢⴰⵔⵏ, ⵣⵉ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ. ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍⴰⵜ ⵏⵉⵖ ⵉⵢⵢⴰⵔⵏ ⵉ ⵉⴷⵊⴰⵏ, ⵙⴰⵡⴰ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴷⴳ ⵓⵙⵔⵎⴷ ⵏⵉⵖ ⴷⵉ ⵍⵉⵄⵍⴰⵎ ⵏⵉⵖ ⴷⵉ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵉⵜ ⵏⵉⵖ السياسة الجهوية ⵏⵉⵖ ⵃⵜⵜⴰ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵄⵍⵍⵇⵏ ⵏⵉⵖ ⵉⵇⵇⵏⵏ ⵖⴰⵔ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ. ⴰⵙⴽⵓ ⵏⵖⴷ ⴰⵣⵓⴳⴳⵣ ⵏ ⵓⵙⵏⵚⴱ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, l'officialisation ⵏⵏⵙ, ⵏⵖⴷ ⴰⵙⴽⵓ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵉⵏ ⴷ ⵢⵉⴷⵍⵙ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ, ⵉⴷ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵏⴽⵯⵏⵉ ⵔⴰ ⵏⵙⵉⵡⵍ, ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵓⴷⵖⴰⵔ, ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵡⴰⵏⵙⴰ, ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵡⴰⵣⴰⵍ, ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵖⵓⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⴷⴳⵉ ⵢⴰⵔⵔⴰ ⴰⵙⵉⵏⴰⴳ ⵓⵊⵍⵍⵉⴷ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵉ ⵜⵏⴽⵔ ⵙ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴷⵉ ⵓⵙⵔⵓⵙⵉ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵓⵙⵉⴷ ⵢⵉⵖ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵜⵓⵏⵚⵉⴱⵜ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ, ⵓ ⵜⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵜⵛⵏⴰ, ⵜⵉⵙⵉ ⵏⵏⵙ ⴰⵎⵇⵓⴷ ⴷⵉ ⵜⵙⵖⴰ ⴷ ⵉⵛⵜⵏ ⵊⴰⵔ ⵜⴰⵄⵔⴰⴱⵜ ⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⴰⵎⵓⵅ ⵜⴳⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⴳ ⴰⵕⴱⴰⵟ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ ⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵏ ⵎⵉ ⵖⴰ ⵉⵊⵊ ⵍⵉⵊⴰⵣⴰⵜ ⵣⵉ ⵍⵎⴰⵄⴰⵀⵉⴷ ⵏ ⵔⵓⵙⵢⴰ, ⵙ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴰⴳ ⵍⵎⵔⴽⵣ ⵏ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⵏ ⴰⵡⴰⵔⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵍⵎⵔⴽⵣ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵔⵓⵙⵢⴰ. ⴳⵉⵏ ⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⴷⵓⵏⵉⵜ ⵎⵙⴱⴹⴰⵏⵜ, ⴰⵎⵓⵅ ⴳⵉⵏ ⵛⴰⵏ ⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵉ ⵙⵏⵜ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵉⵏⵙ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ, 8 ⵎⴰⵕⵚ. ⴳⴰ ⴷⵉⵏ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ, ⵣⵓⵀⵉⵔ ⴱⵓⵀⴰⵍ. ⵜⴰⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵉⵏⵢⵔ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ ⵙ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵖⵔⴰ ⵢⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵜⵢⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ ⵏ ⵉⵎⵙⵓⴼⵖⵏ ⵏ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⵉⵏⴰⴳⵏ ⵉⵔⵓⵙⵉⵢⵏ ⵙ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⵏⵏ ⵉⵙⵙⵏ ⵛⴰⵢ ⵍⵄⵓⵕⵓⴹ ⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ. التظاهرة ديال اليوم تقام بمناسبة ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵙⵙⴰ ⵜⵜⵓⵢⴰ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵟⵟⵓⵟ, ⴷⴰⵏⵏⴰ ⵜⵜⵓⵖⵔⴰⵏⵜ ⴷⵉⵜ ⵛⴰⵢⵏ ⵜⵎⴷⵢⴰⵣⵉⵏ, ⵣⴰⵢⴷ ⵅⴼ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴰⵔⵙ ⵍⴱⴰⵍⵉ ⵏ ⵔⵓⵙⵢⴰ ⴷ ⴰⴷⵔⴱⵉⴷⵊⴰⵏ. رقصة أذربيجانية. يا حقيقتي المخبية. ⵉⴷⴷⵖ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⵜⵓⵢⴰ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵟⵟⵓⵟ, ⵃⴹⵕⵏⵜ ⵛⴰⵢⵏ ⵜⵡⵜⵎⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵕⵛⵎⵏⵜ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏⵙⵏⵜ ⵉ ⵉⵙⵓⵢⴰⵙ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ, ⴷ ⵉⵔⴰⵏ ⵛⴰⵢⵏ ⵜⵎⴷⵢⴰⵣⵉⵏ ⵉⵜⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⵅⴼ ⵜⵎⵟⵟⵓⵟ ⴷ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⴷ ⵜⵖⵓⴼⵉ. القصائد تلقى بكثير من اللغات. ⵜⵉⵎⴷⵢⴰⵣⵉⵏ ⵜⵜⵓⵢⴰⵔⴰⵏⵜ ⵙ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵉⵡⵉⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ, ⵉⵏⵢⵔⴰⵙⵏⵜ ⵜⴰⵔⵓⵙⵉⵜ, ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ, ⴷ ⵓⵢⴰ ⵜⵅ ⴰⴷ ⵉⵜⵙⴹⵀⵕ ⴰⵜⵉⴳ ⵉⵄⵍⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ ⵉⵜⵜⴰⵏⴼⵏ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵖⵔ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵉⵏⵢⵔ ⵜⵖⵔⵎⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵎⴰⴷⴰⵏⵏ. ⵅⴷⵎⵅ ⵅⴼ ⵍⵎⴰⴼⵀⵓⵎ ⵍⴼⵏⵏ ⵖⵔ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵍⴼⵏⵏ ⴷ ⵍⵎⴰⴼⵀⵓⵎ, ⵉⴳⴰ ⵍⵎⴰⴼⵀⵓⵎ ⵍⵎⵓⵜⴰⵃⴰⵡⵡⵉⵍ ⵙⴳ ⵜⵜⴰⵇⴰⴼⴰ ⵖⵔ ⵜⵜⴰⵇⴰⴼⴰ ⴹⵏⵉⵏ. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⵃⴹⵕ ⵕⵕⵛⵎ ⵙ ⵉⴽⵯⵍⴰⵏ ⵙ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵜⵡⵍⴰⴼⵉⵏ ⵖⵔ ⵎⵉ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵛⴰⵢⵏ ⵜⴱⵔⴰⵜⵉⵏ, ⵣⴰⵢⴷ ⵅⴼ ⵓⵃⵉⴷⵓⵙ ⴷ ⵍⵖⵡⴰⵜ ⵖⵔ ⵎⵉ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵍⵎⵄⴰⵏⵉ ⵜⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵉⵏ, ⴷ ⵓⵢⴰ ⵜⵅ ⴰⴷ ⵉⵜⵙⵏⵄⴰⵜ ⵏ ⵓⵎⵅⴰⵍⴰⴼ ⵉⵏⵢⵔ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵖⵔ ⵜⴰⵢⴹ. ⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵀⵔⴰⵊⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴷ ⵍⴱⵃⵕ ⴳ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵉⵏⵙ ⵜⴰⵎⵣⵉⵔⵓⵜ ⴳ ⵎⵉⵔⵍⴼⵜ ⴳⵉ ⵙⵉⴷⵉ ⵉⴼⵏⵉ, ⴳⴰⵏ ⴳⵉ ⵙⵏⴰⵜ ⴰⴳ ⵓⵎⵙⴳⴰⵔ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵉⵜⵜⵓⵅⵚⵚⵏ ⵙ ⵉⵎⵃⴹⴰⵏ ⵏ ⵜⵜⴰⵏⴰⵡⵉⵢⴰ ⵏ ⵢⵓⵙⴼ ⴱⵏ ⵜⴰⵛⴼⵉⵏ, ⵃⵓⵎⴰ ⵜⵏ ⵙⵜⴰⴷⵙⵏ ⵣⵉ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏⵙⵏ ⵉ ⴽⵜⴰⵔ. ⵄⴱⴷ ⵏⵏⴱⵉ ⵉⴷ ⵙⴰⵍⵎ ⴷ ⵅⴰⵍⵉⴷ ⵏⵏⴰⵄⵏⴰⵄⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⴼ ⵍⵎⵍⴽⴰⵡⵉ, ⵏⴹⴼⴰⵕ ⴰⴽⵉⴷⵙⵏ ⵉ ⴽⵜⴰⵔ. ⵙⵓⵍ ⵓⴽⴰⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕ ⵓⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴷ ⵢⵉⵍⵍ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏⵏⵙ, ⵉⵙⵙⵏⵜⵉ ⵙ ⵢⵉⴳⵉ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⴼ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵅ ⵜⵜⴰⵏⴰⵡⵉⵢⴰ ⵏ ⵢⵓⵙⴼ ⴱⵏ ⵜⴰⵛⴼⵉⵏ ⵅ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵎⵉⵔⵍⴼⵜ ⵉⵡⴰⵍⴰⵏ ⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⵄⵎⵔⴰⵏ. ⴽⴰ ⴷ ⵏⵍⵍⴰ ⴷ ⴷⴷⵔⴰⵔⵉ ⵏ ⵜⵜⴰⵏⴰⵡⵉⵢⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⵙⵏ ⵏⵎⵍ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ, ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴼ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ, ⵎⴰⵎⵏⴽ ⴰ ⵙ ⵉⵜⵜⵚⵡⵡⴰⵕ, ⵎⴰⵎⵏⴽ ⴰ ⵙ ⵉⵜⵜⵓⵢⵙⴽⴰⵔ ⵜⵜⵚⵡⵉⵕ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵎ. ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⴽⴼⴰ ⵢⴰⵙⵏ ⵜⵓⴽⴽⵜ ⵉⵙ ⵉⵙⴼⵉⵡⵏ ⵥⵍⵉⵏⵉⵏ ⵙ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵣⵓⵏⴷ ⴰⵙⵓⵍⴼ ⴷ ⵓⵙⵙⵓⴼⵖ, ⴷ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵉⵙⴽⴼⴰⵍ ⴰ ⵖ ⴰ ⵣⵔⴰⵢⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴰ ⵢⵍⴽⵎ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵜⵉⴳⵉⵔⴰ ⵏⵏⵙ. ⵏⵙⵙⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵍⴰⵛⵢⴰ ⵃⴰⵡⵍ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ, ⴷ ⴰ ⵏⵜⵛⴽⴽⴰⵕ ⵊⴰⵎⵉⵄ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵢⴰⵅ ⵉⵜⵙⴰⵄⴰⴷⵏⵉⵏ ⴱⴰⵛ ⵏⵙⵙⵏ ⴽⵜⵕ. ⵏⵔⴰ ⵏⵙⴽⵔ ⵢⴰⴷⵍⵍⵉ ⵍⴼⵉⵍⵎ, ⵓⵔ ⵏⵙⵙⵉⵏ ⵎⴰⵏⵉⴽ ⵍⵎⴰⵕⴰⵃⵉⵍ ⴰ ⵙ ⵔⴰ ⵉⴼⴼⵓⵖ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵖⵉⵍⴰ ⵏⵙⵜⴰⴼⴷ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ. ⵙⴽⵔⵏ ⴰⵖ, ⵣⴰⵢⴷⵏ ⴰⵖ ⴽⵔⴰ ⵍⵉⴹⴰⴼⴰⵜ ⴼ ⵖⴰⵢⴰ, ⵏⵙⵜⴰⴼⴷ ⵏⵉⵜ. ⵜⴰⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵜ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵓⵙⵎ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⴰⴷ, ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵡⵉⵏ ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⴼ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ, ⵉⴳ ⵓⵏⴰⵔⵓⵣ ⵏⵏⵙⵏ ⴰ ⴱⴷⴷⴰ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵉⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔⵏ ⵣⵓⵏⴷ ⵖⵡⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵉⵙⴰⵜⵜⵓⵢ ⴰⵙⴼⵔⴽ ⵏⵏⵙⵏ ⵙ ⵉⴳⵔⴰⴷ. ⵜⵙⵙⵏⵜⴰ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵊⵎⵄⴰ ⵣⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵚⵅⵉⵕⴰⵜ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵙⵄⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵍⵉ ⵏ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏⴰⵜ ⵉⵜⵜⵓⵅⵚⵚⵏ ⵙ ⵙⵙⵉⵍⴽ ⴷⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉ ⵉⵊⴰⵏ ⵊⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵓ ⵉⵜⴱⴷⴷⴰ ⵅⴰⵙ ⵓⵊⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵉ ⵖⴰ ⵉⴽⴽⵏ ⴷⴰⵔⵜ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ. ⵏⵏⵓⴱⵜ ⴰ ⵏⵉⵜⵉⵏ ⵓⵎⵃⴰⵎⴷ ⵏ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏⴰⵜ ⵊⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵊⵉⵏⵜ ⵅ ⵜⴷⵓⴽⴽⵍⴰ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵏⵉⵖ ⵉⵊⴰⵏ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⴱⵓⵍⵓⵏⵢⴰ. ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵎⵎⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⵏⴽⵡⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ ⵉⵊⵉ ⵊⴰⵏ ⵅ ⵜⴰⵙⵏ ⵍⵇⵉⵢⴰⵎ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵊⴰⵔ ⵡⴰⵢⴷⵓⴷⵏ, ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵎⴰⵃ ⴷ ⵓⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵅ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵀⵓⵎⵉ ⵊⴰⵏ ⵊ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏⵉ. ⵓ ⵔⵓⵅⴰ ⴰⴽ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵕⵉ, ⵜⵥⵕⴰⵎ ⴰⴽⵉⵙ ⵎⵓⵅ ⵖⴰ ⵢⵉⵍⵉ ⵍⵃⴰⵍ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⵊⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴽⵜⴰ ⵎⵙⴱⴹⴰ ⴰⴽⵉⵜⵅⵓⵎ.